Судьба каждого челядника дуже інтересна. Анастасія Марчук, русинка, што жиє у Румунії, знає множество коломийок, і ниська у доста нелегкый час она не тратить оптимізм, бо жиє у гармонії з природов і людьми. А більше про неї вы узнаєте, кідь ниська пообзираєте нашу програму. Она жиє там, де из хмар мож руками горголовати красні фірґанкы, чіпкы, де дерево наше не дрімле, бо го тримле русинськый корінь. Її называють Настука, Натка. Анастасія Марчук жиє в Румунії, в селі Вишня Руна на улици, што называть ся Осой. То далеко в горах, де сусід од сусіда живуть через бережок, и знама она тым, што знає много співанок. І сісі співанкы помогли їй сумныма вечорами не стратити віру у добро, любити людей, честовати русинські народні традиції, обряды, балады, котрі она з великым трепетом сохраняє у своїй памяти. І як ці заспіваю, і далеко ня чута, та на ото подворічко, і де бы мені быти. І я ці заспіваю файно і немного. Любо ми ся ї подивити, бо маю на кого. Любо ми ся ї подивити на широкі горы. І коли були співати, виділи сьме горы. І горы высокої, зледіть ся май близько. Я бы мому миленькому ходити май близько. І горы высокої, ай мы веселі. Куды сьме бо ходили м-, двоє молоді. І куды сьме ходили, і куды сьме стояли, під нашыма ножечками травочка зуяла. І травочка зуяла, а другая уросла. М, бо я была молоденька, там была хосна. Знам, што жиєте там далеко в горах, а чом сьте собі тото місто убрали? Туй я выросла, туй, де єсьме у горах. Мама ще май три кілометры горі, у горі. Горі. Так ся казало, там, де мама сиділа, Осуй. Осуй. І в нас є Осуй. Рагуван Іляна, бо по няньови сі Опріс ся писала, а по няньови моєму Рагуван. Та я по няньови Рагуван, а по чоловікови Марчук Настасія. Но, повіджте мені, будьте добрі, як тото стало ся так, што полюбили сьте співанку? Айно. А угору легінеке, а угору я, а угору. Мы ся з Любком полюбили, ходячи во школу. Мы ся з Любком полюбили, двоє дітинята. І як і в нього, так і в мене чорні оченята. А як сьте ся стріли з своїм чоловіком? Се помните? Іван быв. Так дуже добре. Пішли сьме на весіля, та сьме зачали танцьовати. Ей, пойду я іграти з молодочками. Дають мені молодочки обома ручками. Ей га, ей га, ей га. Ей, ну, пышні молодиці говорили собі: або прийдеш, або пойду. Ты прийди од мені. Та я тобі подарую цукру солодкого, абы ты ня я приймила хлопця файного. Як мы давно добре було у няні та у мамы. Ей, тепер, бо бідую, діти чужинами. Но, а коли сьте приходили на свадьбу? На свадьбу? Ну, та які там ще співанки были? Та коли йшли на вінчаня, співали так. Ковала й зазулечка, та й буде ковати. Та я буду з дівчинов файно танцьовати, хоть іграти. Ковала зазулечка, та ковала й ковала. Абы я молоденька дуже ґаздовала. Та любим ся, мой миленькый, любим ся, любим ся. Я ж бы гора в гору была, мы не розыйдім ся. Май котру хочете. Та любили сьте свого чоловіка? Та чому бым не любила? Файный быв, дивіть ся. Маю. Малюнкы остали. Легіні. Ці се вмирав, такі кращі были, і се сміяйте, там є то другый. Посуда. На тя видять, якый быв няньо то. Йо. Но, а се было такоє, шо вадили сьте ся з ним? Не вадили сьме ся, не вміли сьме ся вадити. Бо каже, шо де ся вадять, там ся і ладять. Айно, айно. У хыжі рай і пекло. Ну. Каже, зарыкала коровочка із толокы йдучи. Заплакала дівчиночка на вінчаня йдучи. Ей, не плач, дівчиночко, не плач, не жури ся. Прийде, возьме тя файный хлопець. На нього диви ся. Красно, слухайте, то вы співаєте, бо жизнь не така все была легка, правда? Было й тяжко. Айно, всякій, йой, та я коли штось роблю, та такый фай співаю, абы сьте тогды были зо мнов. Ткала м, шыла м, пряла м, друґала м, ушывала м, крошетовала м, на што рукы поклала м, та такым співала. Ковала зазулечка, ковала, ковала. Я собі саменька сорочку ушывала. Ну, а яка нота туй? Та я собі, я шыла маленькова, а білу сорочку. Там сиділа із маленькым у нас на приспочку, на приспі. Йо. А я шыла сорочечку всякыма нитками. Не дам ти розпинати за молодичками. Так, а вы сьте знали? Ага. Каже: Іванку, прийди зранку, Васильку, по тому. Ты, Дьордію, де Дьорді? Туй є. Прийде у так, пуйде мама з дому. Любили сьте фіґльовати? І, ну, та так парувало ми, я так сі думаю, што любила музику, тай научила м діти, тай співаю, тай нібы я співаю, нібы веселю ся. Серце моє тузі плаче, я не признаю ся. Не дасте ся? Нє, нє, нє. А ко вам сю сорочку ушывав? Я. На присподці. Та вы што? Коли м ждала мого Іванка, бо Іван му было імня. Як сі нагадаю за тебе, Іваночку, серце ня поскіпує, ражає сорочку. Ей, мамко, каже, мамко, дай ня за Івана. Бо не хотіла м іти, дурна, пуйти за пана. Пан пришов у сваты, а пуп хотів за жінку. Зостала м за сердя того дівку. Її цімборы — поточки і гірські річки, зогріті сонечком, шеліякі потятка співали їй музику землі, котру вона дуже любить. Бо матір земля її кормить, дає сили выжити у сей тяжкый час. Вона не мислить себе без труда на землі. Так привчила і своїх дітей, котрі уросли і пішли у світ заробляти на прожиття. І пару раз лим у рік приходять до мамки на Осой. Туй ся набирають сили на далше путованя. Айбо з думков знов вернути ся на родноє обійстя Осоя, де каждый день чекать на них мамка Настука. Я жиєте. знав, што там у лісі жиєте. Йо. Ну, та тамкы в лісі і травы якісь збираєте. Ну, слухайте, і у лісі як є. Коли м ішла я дрова в ліс рубати, дивила м ся за маленькым, што йому казати. А ун мене почекує, дивить ся за мною. Подь сюды, дівчиночко, буду із тобою. А я стала молоденька, ймила м сі думати, што тому леґіневу тепер указати. Коли сь ня, любку, не взяв, доку м была дівков, та тепер собі побануй, што ти не єм жінков. Та тепер собі побануй, будеш банувати, як я буду та й з другым собі ґаздувати. Ей, Боже ласкавенькый, ай Боже, Божечку, яку маю тягуточку на моюм сердечку. Яка мила, красна была молода дівчина, дивив єм ся тамкы, тамкы, то не ліщина. Ну, а чула м, што знаєте самі вышывати, і пацьоркы, і шити штаны? Йо, йо, йо. Так, я так єм бідовала, та вночі не спала. Та я собі сорочечку, пацур